Pe vin-ì pi protso a no, é pe comprende to que eunna lenva, pe possèi se fé recognitre é pe vin-ì lenva offisiella, l'a fata de passé di poleteucco, é l'é pe sen que no n'en pa sta reconnaissance, perqué no sen divizà su tri étà é eun diféente réjón, avouì de-z-idó diféente, é donque de-z-étà diféèn é de léjislachón diféente, na lenva pourré jamì trové espoir de se fé recognitre en tant que lenva, comme koiné. É la baga no fé remonté i-z-an 70 a l'espérianse arpitana, no? Can l'ayàn deut tri étà, no fo no beutté eunsemblo, la lenva dèi itre setta, lo sistème d'écriteua dèi itre site, la koiné l'é setta é l'é to désidó de l'é to désidó de, me me rappello que adón arrevavo pa a comprende bien le choix que l'ayàn itó fé. Ma lo prénsipe poleteucco te lo comprèn. Perqué te di, se y é pa la poleteucca dérì que fé si choix, t'arreverè jamì a fé recognitre salla lenva. É l'istouére no eunsègne que l'é effettivamente pai, lo tentatif dza l'é difisilo, dza l'é la C, la X, lo sistème espagnol, et cetera, que l'ayàn eu de difficultó. Ma mi moteur, la poleteucca l'a fé de fasón que l'ayè pa d'espoir. Ma canmimo sen no eunsègne que eun tentatif de koiné dèi itre provocatouère. Me me rappello adón, dz'ayò vu avouì pi de sempatì caze l'idó poleteucca pitoù que l'idó de la transcrichón de la lenva, que l'ie pe me pi difisila. Pe vin-ì pi protso, le-z-atre espérianse que no dion que le ten son meur son que la grafiya propozà pe lo BREL l'a fé son ten, é l'a démoutrà que baste tré bien pe sen que regarde la transcrichón, ma baste pa pe possèi vin-ì i nivó, créé lo nivó littéraire de la lenva. Ieui te t'esprime é t'écrì pe te fé comprende di-z-atre, pe comuniqué, pa ren que pe fichì su eun papì sen que eun de no eun sertèn veladzo l'a deut. Perqué me, sinceramente, se dèyo lire eunna padze di patoué de Fénis, écrì avouì lo sistème propozà fonéteucco pe lo BREL, aprì tri reugue si lagnà, é lo dio pe mi. Adón, sen l'é ità eunna espérianse extrêmement pozitiva, que dèi contenué, ma no-z-a fé canmimo comprende, prende conchanse que fa fé eun pa pi devàn. Adón, si l'é eun passadzo eumportàn. L'atro passadzo eumportàn, que l'a eun 15 d'an, l'é si de Stich. Stich l'é eun dialettologue, l'en viste, me lèi vaillo tan de savèi, perqué cognisseur de diféente lenve é eun vegnèn de diféente etnie, l'é tchica comme la Natalie sé, no? Que l'a aprèi lo patoué, llu, é l'a addirittura eunventà sa fasón de l'écrie. Que la signa fasón répón a totte salle que son le-z-egzijanse. Aprì l'a de bague su lequelle eun moué de dzi, me mimo, n'en de difficultó é de pa me recognitre. Ma canmimo llu l'a fé si effor é no-z-a eunsegnà que se pou trové eunna fasón pe écrie que seye condivizibla pe tcheut. É tsaqueun pou écrie deun si patoué, ma oublie pa que l'é lo seun patoué é la signa prononchachón. Se eun Cogne prononson eun sertèna fasón, se eun Fénis prononson eun eunn'atra, se eun Gaby prononson eun eunn'atra, dèyèn trové canmimo eunna fasón pe possèi écrie é comprende sen que n'écrièn, ma pa trahì l'essanse que l'é la noutra. É adón, voualà, sise son le tri passadzo que selón me no fan diye que le ten son meur pe trové eunna fasón. É poui l'atra baga que l'é la motivachón, se te vou, dio pa poleteucca, ma canmimo l'egzijanse di Savoyar de se fé recognitre de l'État français en tant que lenva réjonalla, baga que son jamì arrevó a la feun. Bon, sarè pa eun motivo savoyar. Sarè totta l'aire, enfin. Sarè pe tcheut, ma eun si momàn, vou diye, l'egzijanse di Savoyar l'é vegnà foua, ma l'é da prende a tsevà pe tcheut, sen vou diye, no arrevèn pa a no cognitre lenva réjonalla perqué no dion: sade pa comme l'écrie, l'é na lenva pa écrita, no. Adón, no pouèn pa eunventé 85 grammaires, ou 74 eun Val d'Outa, ou eun calculèn avouì to lo reste se pou avèi. É no fa pa gnanca magara fé na grammaire. No baste magara définì eun sistème d'écriteua que baillisse de réponse pi ou mouèn complète, perqué pouon lèi itre son, perqué, cioè, que se vou diye Fanfoué, ouè, pou semblé eun défó de prononse, no? A sertèn poueun fo trové eunna fasón pe l'écrie. Aprì, eun dirè Fanfoué, l'atro dirè François, ma canmimo se trouve.